No' pay, no' poschej k'al no' koj. Ay ab' jun no' pay yetoq jun no' poschej, max watx'nej heb' jun slajti' yet chi taynelen sb'a heb'. Yet jun sk'ual max iltoq heb' sayon slob'ej, axa tu' max ilchaj el jun no' koj yuj heb'. Yin aymanil max jitztoq sb'a no' pay k'atan no' koj, kax max yalon b'ay no' axka ti': Hoq hin kolwaj hin mitx'on jun poschej ti' ayach, ta cha taq'wej hin ha b'eqon eloq. Hin ye xin, xhi no' koj. Kax max yalon no' pay b'ay no' poschej tol k'am tzet hoq utelay no' yuj no' koj. Kax max ilaytoq no' poschej b'ay jun miman olan yuj no' pay yet chi sk'ub'en el sb'a. Yet max yilon no' koj mayal oktoq no' poschej yul olan, yin aymanil max chi aytoq no' koj no' pay. Xew tu' max toj chilay aytoq no' poschej yuj no'. Nab'alej chi yaq' kanoq: man komonoq chi ayteq sat ha watx'il anima yuj ha xiwk'ulal b'ay ajk'ul, ta k'amaq, kay k'apax hoq yun yilay ayteq ha sat.